Rouge, si, vai. Mais rouge, t'as confirmé. Vas-y, Julien. Olivier Kamanzi. Ongeye kwiza kwa, aqui anda puxar. Ongeye pode morar aqui, só começa a puxar, não é só chegar perto. Lá de dentro, mona, mona. Mina mona. E bulu na baka e bulu. Inga, baka. Osimba ko pe mono yeka di mwena. E bulu na ke baka ki gule bulu. Ome to pe mesa manu na dia. Mi ke do na ko sadila ki gule ko. Wiza tunta. En fait, ya tu kwa telefone za digital. Ya, tala kaka, yeno, yeno. Tuno saka ngo dominar. Hakuna kuweza kutoa, mtu atamana kutembisha. Hakuna kuweza kutoa, hata kolisa je pape, mpo. E pape, né, kina koko. Epa, kali bakuma mali kuva no, tu bata kwa kete. Kwa kuna kutu vana kwa mbote. O, unu vondele ko muntu, mpaka saka mvondele. Kale muna kibubu lwa wonekana. Epa. Né? Ya, ya, bubula, ya, ya. Thank you, thank you. Estamos aqui no autobahn de Mbanza Kongo para Luanda. É, autobahn de Mbanza Kongo. Autoestrada. Olha, tá lá em Futa, minha Kongo mesmo. Tem promessa. Kala yi kipinda baki moyo. Nda mona mpe kiese. Bayangalala. Fais une stratégie, quoi. Bon, moment.